Keeper. Back, keeper. Keeper. One, one. Okay. Come here. Okay. يا داوود. يا، come here. يا شريف. فكر برور. Back, back, move, back. Ya, come here. Come here, Dawood. Go. يا داوود. يا أبرام. Hey, make I help you. يلا، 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 back، ضغط، ضغط، ضغط. ضغط، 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 يا بني، ضغط. رولي، رولي، رولي. هاي. Back. تمام، تمام. يلا، يلا، ضغط، ضغط. Dog, dog. Jimmy, Jimmy, Jimmy. Ya. Ya. Yes. Ini bang, ini, ini, ini. Abro, hey, Abro. داوود. Aris. Aris. Why, Jesus? Wow. Get him, get him, get him. Sorry, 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 no, half time. Mister. Mister.